E tere nō te fārerei, nō te ʻaitau i niʻa i te tumu parau o te faʻatāmāʻaraʻa i te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa i te māʻa tupu e māʻa hotu nō te fenua. Te auraʻa, e faʻaiti i te ʻamu i te māʻa i poroʻihia i rāpae, arataʻihia e Thomas Moutame, mono peretiteni nō te tāʻatiraʻa a te mau ʻoire e tiʻaʻau nei i teie tuhaʻa. ʻUa nehenehe ia rātou i te ʻapo mai i te mau rāveʻa ʻāpī ei tautururaʻa i te mau ʻoire nō te haʻamaitaʻi atu ai e te faʻaʻohiparaʻa i te mau rāveʻa ʻāpī i te fenua nei. I roto i te mau rururaʻa, ʻua nehenehe i teie mau tiʻa nō Porinetia i te ʻapo mai i te mau manaʻo ʻāpī, te mau rāveʻa ʻāpī e faʻaʻohipahia nei i ʻō nei. Inaha, ʻo te fā atoʻa hoʻi teie e hinaʻarohia nā roto i te mau faʻaauraʻa i rotopū i te tāʻatiraʻa Agores e te ʻāmuitahiraʻa te mau ʻoire nō Porinetia farāni. ʻIa ʻaitau ia mātou i niʻa i te mau tumu parau rarahi, te mau fifi fārerei ʻāmuihia nei e mātou. I Farāni ānei, ʻaore ia i Porinetia. Ils sont super innovants, ils ont des très, très bonnes idées. ʻUa rau te mau faʻanahoraʻa ʻāpī, mau rāveʻa ʻāpī, e feiā ʻaravihi mau ā teie. ʻUa ʻaitau ia mātou, e rave rahi mau manaʻo ʻāpī o tāʻu e faʻahoʻi atu i Tahiti, nō te tautururaʻa i te mau ʻoire. Je vais essayer de ramener ça en Polynésie pour aider les communes. I muri iho i te mau rururaʻa, ʻua tere roa atu tō tātou mau tiʻa nō te fenua nei, e fāfā roa i tā rātou huru rāveʻa. Mai te vāhi faʻaineineraʻa māʻa a te mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, hau atu, ʻua fārerei roa atoʻa i te feiā faʻaʻapu tanu nātura nei, nō te haʻatāmāʻa i te mau tamariʻi, nō teie tuhaʻa ʻoire nō Harfleur. Bien manger, ça passe par une bonne alimentation. Nō te tāmāʻa maitaʻiraʻa, e mea nā roto nā mua roa i te ʻamuraʻa i te māʻa e au nō te tino, te auraʻa, e māʻiti ai te feiā tanu nātura nei. Te manaʻonaʻoraʻa i teie mahana, maoti rā ʻia ʻohu noa te mau faʻahoturaʻa, ʻia ʻore te tamariʻi ʻia ʻere i teie mau māʻa maitaʻi. Tītau atoʻahia mātou ʻia tauturu i te feiā faʻaʻapu, i te pae nō te tāpihoʻoraʻa. Et donc ça, c'est vraiment très important. Nā hea i te haʻamātau i te mau tamariʻi i te ʻamu i te mau hotu rau nō te fenua, te tumu atoʻa ia tō tātou mau tiʻa i pārahi roa atoʻa i roto i te hōʻē piha haʻapiʻiraʻa tuatahi, rātou hoʻi te mau tamariʻi i haʻamātauhia i te ʻamu i te māʻa tā rāʻau ʻorehia i te fare haʻapiʻiraʻa. Tāpura ʻohipa i rave ʻēhia mai e te tahi o te mau ʻoire nō te fenua, mai ia Taputapuātea, teie rā, i ʻō nei ʻua ʻitehia te tahi nuʻuraʻa. ʻAravihi maitaʻi rātou, ʻua tāuʻaparau mātou te roaraʻa i teie mahana, ʻua hiʻopoʻa mātou i te mau fare haʻapiʻiraʻa, haere mātou e hiʻo i tā rātou faʻanahoraʻa, tē vai nei hōʻē ʻahuru rave ʻohipa tā rātou, ʻua tonohia rātou i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻipiʻiraʻa ia rātou, terā māʻa e hōroʻahia mai, e aha tōna faʻanahoraʻa, te mau māʻa tā rātou e tanu ra, e tuatāpapa hohonu mai rātou i te. ʻA tiaʻi noa atu ai te haʻamanaraʻa i te ʻōpuaraʻa ture fenua, i niʻa i te faʻaheporaʻa i te mau ʻoire ʻia faʻarahi atu ā i te mau māʻa tupu huru rau, i roto i te mereti māʻa tā tātou mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa, tē rū atoʻa nei ʻo Thomas Moutame, nā niʻa i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō te piha rautea, i te haʻapūai atu ā, i te faʻahoturaʻa, nā roto i tō tātou mau taʻamotu, nō te pāhono i teie tītauraʻa.